Ràdio Nissa Pantai te'n dona sempre de mai. Ràdio Nissa Pantai presenta Corona de Sera. Una emission d'actualitat e sus de subjèctes divèrs, en niçard, en alpenc e mai dins toi lu autres dialèctes occitans. Una emission en dirècte sus Ràdio Nissa Pantai. Alora, cara amica auditrice e car amic auditor de Ràdio Nissa Pantai, benvengut aquí per aquesta nòva edicion de Corona de Sera, l'emission en dirècte. Donc aquí avèm donc Cristòu Daurore emé ieu, que n'ava parlar de la moneda locala, lo niçard. Bòna, Cristòu. Ciao Cyril. Ai mes lo micro. Cen qu'es lo ligament entre lo coronavirus e la moneda locala. Es juste per dire, per li gents que lo sabon pas, es que la moneda locala fonciona totjorn despí dau principi dau confinament. E era interessant de vi dire cen que li a augut coma cambiament despí dau confinament per l'utilizacion de la moneda locala. E coma tu as la gestion dau sit internet de la moneda locala, fau ben de te'n parlar, coma aquò porràs tot te metre a jorn sto ser o deman. Vequí. Alora, cen que li a de novèu de la moneda locala, es que lu nòstre doi burèu de cambi an cambiat d'orari e an cambiat un pauc de jorn. Alora, per aquelu que conoisson pas la moneda locala, se la volètz utilizar, cau cambiar lu euro en niçard. Lo niçard qu'es lo nom de la nòstra moneda. E lu doi burèu de cambi si sònan, alora n'i a un que si sòna Mama Baker, qu'es un fornier biologic e que si tròva au 13 carriera de Lepanta, donc a Niça centre. E vequí lo cambiament dei orari, es que aüra es dubèrt solament de matin, dau dimars au dissabta, donc de 7 oras e mièja a 1 ora dau predinar. E en mai d'aquò, vi cau saupre que vi cau asperar sus lo trepador, perque son acceptats dins la botica solament una persona. Donc aquò es interessant perque, per exemple, cresi qu'es France 3 que a, e Niça Matin que an mostrat la nòstra botica de Mama Baker en veguent la coa qu'èra fòra, emé cadun espaçat d'un mètre per la seguretat, per non si transmetre lo coronavirus. Vequí. Donc, se volètz anar a Mama Baker, Mama Baker es totjorn dubèrt, totjorn dau diluns, pardon, dau dimars au dissabta, mas solament de matin es dubèrt. Donc aquò es important. Anem dire qu'es lo luec lo mai famós per la nòstra moneda locala, mas avèm finda un segond luec, un segond burèu de cambi, qu'es un comestible, un comestible local e per la màger part biologic, que si sòna Joan dau Tomati. E Joan dau Tomati, eu, si tròva darrier la glèia dau Vot, au 3 carriera Tonduti de l'Escarèa, e eu, per contra, a chausit de far autrament, es dubèrt quatre jorns per setmana, es dubèrt lo diluns, lo dimars, lo dijòu e lo divendres, e es dubèrt de 10 oras de matin fin a 6 oras de sera. Donc, avètz una gròssa dubertura per Joan dau Tomati, e aquí, coma da Mama Baker, accèpta solament una soleta persona dins lo sieu magasin, donc vi cau faire mai la coa fòra per de rasons ben segur de seguretat. E eu li soi anat, donc, si anatz dintre, eu a la mascara sus lo morre e dona en cadun aqueu famós liquid idroalcoolic, qu'es pròpi important, perque coma li son de lieumes da pilhar en man, es obligatòri d'aver li mans desinfectadi. E aquò es una bòna iniciativa. Donc, maugrat tot, l'activitat, maugrat lo coronavirus, contunha emé la moneda locala. Alora, au jorn d'encuei avèm 20 partenaris. 20 partenaris. N'i a un de mai, qu'es pas encara sus lo site. Anam dire que i a doi pichins cambiaments, perque Japon Mania que cauria levar de la tiera, perque a barrat la sua botiga, ma fa totjorn, podèm totjorn far li comandas dins internet, ma totjorn, aquí es pus possible d'utilizar lo niçard. E lu doi novèus son, donc, un massaire, donc aqueu que fa de massatge, vequí, que si sona Gary, qu'es originari de Belgica, e, ben segur, una nòva associacion qu'es dins la moneda locala, es lu amics de l'escòla Calandreta Niçarda, vequí. Donc la Calandreta Niçarda fa part, ben segur, de la nòstra moneda locala. Alora, cen que si pòu faire per lo moment per aquesta associacion es de pagar la sua escotisson, es de crompar lo bilhet de zèro niçard, qu'es a l'efigia de l'OGC Nice, e que sierve au benefici d'aquesta associacion per justament durbir, per setembre dau 2021, la calandreta de Niça. La Republica de Niça a creat lo bilhet, donc, de la moneda locala. Zèro niçard, se en pòs parlar mai d'aquest bilhet e d'aquesta iniciativa de la calandreta e dau bilhet? Alora, lo bilhet, anam dire que per nautres es un grand onor, perque l'OGC Niça es a sostenir lo projècte de durbir una escòla primària, donc matèrna e elementària, a Niça, e una escòla bilenga un pauc especiala, perque es una escòla bilenga per immersion, perque es ver que despí dau 2013 avèm de classas bilengui a l'escòla dei Portegaliers a Sant Ròc, ma son de classas bilengui a paritat orària, aquò vòu dire qu'avèm cada jorn, vòli dire cada setmana, de oras de niçard e de oras de francés. Alora que aquí, una calandreta, que n'avèm ja augut una, de enfants a Niça, justament au quartier de Santa Margarida, e ben aquí èra una immersion, aquò vòu dire que tot l'ensenhament si faía en niçard, dialècte occitan, ben segur, de la pichina seccion de matèrna fin au CP, e a començar dau CE1, començava de s'introduire lo francés coma se siguèsse la promiera lenga estrangiera, entre virguletas, e finda emé una autra lenga estrangiera, que cresi èra l'anglés. Vequí. Donc, aqueli escòlas calandreta, vi cau dire que n'avèm au jorn d'encuei, en Occitània, en lo territòri de la lenga occitana, 64, e mai que d'escòlas primàrias, avèm quatre collègis e un licèu. Es espectaclós. E aquò dura despí de 40 ans, ma lo licèu fa gaire que s'es dubèrt a Montpelhièr, avèm ben segur un collègi a Pau, doi a Montpelhièr e un cresi que es a Toulouse. Donc, es espectaclós coma s'es espandit e avèm esquasi 4000 escolans dins aquelu 70 establiments. Donc, aquò vi mòstra que, coma siam dins un periòde que l'Estat francés, es a dire que va diminuir l'importança de l'occitan e dei autri lengas dichi regionali per lo bac, au nivèu dau coeficient, e donc la chifra dei escolans, dei liceans, per toti aqueli lengas, e ben, aquò vi mòstra qu'avèm bessai un autre camin da segre, qu'es bessai mai interessant, perque aquí lo licèu es pas una opcion de doi oras per setmana. Aquò vòu dire que toti li matèrias si fan en occitan. Vequí. Bon, levat ben segur lo francés, ma lo francés qu'es fach per un professor d'occitan. Ma aquò vòu dire que si fa coma en Catalonha, la lenga ensenhaira es la lenga dau país. Alora, pura, la calandreta, lo sistèma de calandreta que marcha, es espandit subretot en Lengadòc. Sembla que dins la region PACA n'i a plus gaire, hein, cresi, de calandretas. N'avèm doi. Alora, la mai importanta es a Aurenja, a quatre classas, e n'i a una finda a Gap, que cresi que i a una o doi classas, e en mai d'aquò, vi cau dire que si va durbir, en setembre venent, una segonda calandreta dins lo departament de Vauclusa. Donc, au nivèu de PACA, serà la tèrça, serà a, cresi, a Valreàs, que si va durbir, donc, aquela calandreta. E es interessant perque aqueu que va durbir la calandreta a Valreàs es aqueu qu'es a l'origina de la dubertura de la calandreta d'Aurenja. Perque la calandreta d'Aurenja, cresi qu'a 20 ans, a pauc près. E es Bernard Vaton qu'a augut l'idèa de la durbir, que s'es tot plen bolegat per aquò, perque la volia durbir justament per lo sieu pichon, Guilhem. E Guilhem, aüra qu'es grand, es eu qu'es a durbir una nòva calandreta dins lo departament de Vauclusa. Donc aquò... Aí. Bernard Vaton, qu'es l'autor de l'emission que difusam regularament sur Radio Nissa Pantai, As ben parlat, mas de qu'ai dich? Aí, aí, emé la session, belèu, donc, au collègi Barbara Hendricks, siáu ja anat veire lu estudios. Se volètz, la ràdio es la ràdio dau collègi, e an una emission qu'es pròpi importanta aquí dintre, que fan cada setmana. Donc fa plasir que s'es ben, ben, ben espandit e vi cau dire que Aurenja èra pas un territòri favorable perque lo cònsol d'aquesta comuna èra contra l'installacion d'aquesta calandreta. E maugrat tot, an capitat de recuperar un ancian licèu agricòla e de li durbir, pichin a pichin, quatre classas, e es lo sèti de la nòstra federacion de Provença. Alora, avèm dich, ben segur, que donc aquesta associacion que sosten lo projècte de calandreta, donc, fa part dei 20. Alora, vi cau dire que li son d'autres partenaris que an daugut de barrar. Per exemple, tots lu restaurants que utilizavan lo niçard an barrat. Alora, ieu vau dire lu nom dei restaurants qu'an daugut de barrar e que son totjorn barrats. Es D'aquí D'Alhà, qu'es a la carrièra Cassini, es barrat despí dau principi dau confinament. Lo Balicó, donc, avenguda, donc, Sant Joan Baptiste, donc, es barrat. Lo Taulier a Julia es barrat, a carrièra Arson, vequí. Alora, per contra, avèm quauquarren que fai un pauc de restauracion, mas que l'activitat principala èra de far comestible, es 21 Paisans. Alora, 21 Paisans, donc, es a costat dau licèu Calmette, au 2 carrièra Valperga. Alora, elu, per contra, contunhan la sieu activitat. Mas la caua qu'an fach es que an modificat l'orari, son dubèrts dau dimars au dissabta, e son dubèrts de 2 oras dau predinar a 6 oras de sera. Vequí. Donc es una botiga que, donc, fa la promocion, justament, un pauc coma Giorno Tomati, de tota la produccion locala, mas a una pichina especificitat, es que es subretot lu productors que venon de Ròia, de la Val de Ròia, e finda un pauc d'Itàlia. Se remarcatz ben, es subretot, per lo moment, la manjuca qu'es ben a l'onor, perque, coma l'avètz ben poscut capir, tot cen qu'es pas essencial a daugut de barrar. Donc, autra barradura, alora, aquò es ben domatge, perque mi pensavi qu'auriá poscut contunhar, Le Comptoir, donc, au 5 carrièra, donc, per lo moment, es barrat. Mi pensi qu'auriá bessai poscut contunhar, mas es ver que faion de restauracion sus plaça, e bessai qu'èra un pauc complicat de far la manjuca, e li gents an de mau de venir. Perque es aquò qu'es interessant emé 21 Paisans, es que an un sit internet qu'es pròpi ben fach, e podètz faire li comandas d'avança e passar just a la botiga per recuperar la vòstra comanda. Donc, coma aquò, avètz pas de besonh de passar tot plen de temps au magasin, la vòstra comanda es alestida d'avança. E per Giorno Tomati es encara pus ben, es un sistèma de liurason a domicili. Donc aquò es espectaculós. Per lu autres, es ver que es un pauc dificil de li far travalhar. Donc Optic Chabert, donc, aquò es barrat. Donc lo nòstre avocat, donc, es barrat e finda lo cabinet Equivalence. L'osteopate e kiné son barrat e parier. Lo massatge, alora, bessai que lo podètz comandar per correspondença. La nòstra libraria Mòt dau Monde es barrada. Niçard per totjorn es barrada. La Federacion a Conte es barrada. Donc veiètz que, fin finala, n'avèm gaire que son dubèrt, mas que fonciona e que son vitala. Donc, que sigue lo fornier, Joan d'Automati, e una autra causa que es dubèrt, alors, sabi pas s'aquò es essencial, es lo vin de Belet. Lo vin de Belet, aquò, es dubèrt, es a Saquier. Alors, podètz veire sus lo nòstre site, donc, nissart.org per aver lo numèro de tirafòn, hein. Podètz comandar per tirafòn o sus lo site internet. E avètz finda lo nòstre doi paisans, que sigue Bernard Fruchier, donc, de Luceram, o, donc, l'Òrt de Saquier, donc, que son a Niça, que vendon pus sus lo mercat perque tot lo mercat de Niça son barrat. Donc, i podètz faire solament de comanda o podètz anar dirèctament sus plaça per recuperar la vòstra comanda. Aí, aí, donc, es tot un ensemble de comerçants, son sobretot alimentaris e son impactats per lo confinament. Aquò met un pauc lo nissart en dificultat actualament. Non, non, non pas tant qu'aquò, perque vi pòdi dire que es aquò qu'es un pauc extraordinari, es que aquelu que, per exemple, crompan me la moneda locala, lo nissart, a Joan d'Automati, cen que m'a dich, donc Bruno, que es lo mèstre, m'a dich que aüra son per viure, a utilizar solament e basta la moneda locala. Donc, vi pòdi dire, e ieu ne'n fau part finda, bon, sabi pas cen que fas tu per li tu crompa, mas i a de gents que aüra, despí que son confinats despí tres setmanas, son a viure, son a manjar solament gràcia au nissart. Es espectaclós. Ieu ti pòdi conselhar a títol personal de utilizar lo nissart, de anar a Joan d'Automati, a 21 Paisans, a Mama Baker, e donc aquelu tres que fonciona pròpi ben, e encara vi vau dire quauquaren d'extraordinari, 21 Paisans son passats dins Nice-Matin i a gaire, e despí an jamai augut tant de monde. Donc, aquò vòu dire que l'economia locala es aquí a l'onor e la nòstra moneda fonciona sobretot per la manjuca. Alors, li son un vintenau de partenaris, as dich, 20 partenaris en gròs, e es previst que s'espandisse lo nombre de partenaris o alora si limitam a 20 partenaris? Alors, ai augut de propòstas. Alors, per exemple, ai vist un segond fornier, que si sona Petroni e Barbu. Alors, aquí, es dins lo sens que siáu ieu puslèu que siáu anat li propausar. Mas après, ai augut de demandas. Per exemple, i a un restaurant de la carrièra Bonaparte que m'a demandat de li participar. Alors, es una frema que sona Gilda, que fa part de la Tira Viva, que m'a demandat de utilizar aquesta moneda. Après, per exemple, ièr de sera, Félix Macri n'a parlat, donc, de Pèire, donc, Botticelli, que a un èp que a dubèrt un restaurant au Boulevard Gorbella, que finda eu seriá interessat d'utilizar aquesta moneda. Avèm finda a la carrièra Francés Guisol, Badaboum, cresi, qu'es una beguda me de jus de frucha, que vorriá finda. Sus la moneda, donc, avèm de demandas. Alors, es ver que per ieu, dau meu costat, es un pauc dificil, perque es ver que mi senti un pauc solet per gerar, donc, toi aquelu partenari, perque es ver que aqueu que deu portar la moneda o que deu recuperar lo bilhet, per lo moment, siáu solet a m'ocupar d'aquò. Aí, aquò demanda un emplec a temps plen. Bessai, o d'èstre diferenti personas per se n'ocupar. Li son, donc, de partenaris de mai que son interessats e que son, donc, aquò mòstra que la moneda locala es populara a Niça. Aí, e pas qu'a Niça, perque avètz poscut arremarcar que avèm començat de s'implantar fòra de la comuna de Niça, viste qu'avèm un païsan a Luceram. Aviavam finda un projècte emé un autre païsan de la Poncha de Cònt, Arnaud Valentin, mas ailàs es mòrt sièis mes fa. E Muriel Vitetti es anat veire fin a la Poncha de Bausàs, qu'es just a costat, una botiga que s'ocupa de diferents païsans d'en Paion, que finda elu vorrián utilizar la moneda locala. Donc, aquí finda es una demanda de mai. Avèm finda un païsan de l'Escarèa que seriá interessat, sona Passeron, Aurélien Passeron, d'aquí. Donc, aüra, fin finala, avèm mai de demandas que de propòstas. N'i a un autre, per exemple, la sòca da Teresa aviá demandat de far la moneda. Es domatge perque aüra ai lo temps, mas siáu blocat a maion, donc li pòdi pas tròp anar prospectar, li far firmar la convencion, lo contracte, l'adhesion, i a tres documents da firmar se volètz èstre partenari. E après, bon, d'un autre costat, cau veire que, coma es dich, bon, per lo moment n'avèm 20, per ieu, per lo moment es pas tròp dificil da gerar, mas se li siguèsson 40 o 50, me'n porri pas ocupar perque per ieu aurri pas pron de temps per anar li visitar. E donc aquí seriavam aquí dins lo besonh d'ajuda. Aí, alors, que son li condicions, justament, perque parlavas de convencion, li condicions per poder trabalhar emé la moneda locala? Alors, cau que la majoritat dei produchs que son venduts, cau que sigon originari, d'una origina locala. Alors, quora diem local, bon, diem un local un pauc larg, hein, que sigue, per exemple, l'Itàlia vesina, mas pas tròp luènh, o que sigue, per exemple, la region Provença-Aups-e Costièra d'Azur, hein. Bon, aquò vòu dire que siá un pauc larg quora parlam de local. Mas cau que la majoritat dei produchs, per exemple, vau parlar dei doi comestibles qu'avèm, que sigue Joan dau Tomati o 21 Païsans, aquò va ben. I èra una autra botiga qu'èra interessanta, qu'èra a costat de la plaça dau Pin, mas la majoritat dei produchs veniá d'Itàlia, mas d'Itàlia de luènh. Alors, per aquò, ai pas poscut li acordar d'èstre partenari. Vequí. E après, es aquò que fa un pauc la diferéncia, se volètz, emé la segonda moneda locala que se tròba dins lo departament, qu'es la moneda de Canha. La moneda de Canha, ela, a una autra, coma dire, una autra carta, e la carta es de de vendre sus d'un site precís, es de vendre dins lo centre-vila. Vequí. Aí. Mas de vendre que que sigue. Donc, pòdon vendre de causas que venon de Taiwan, de China, d'America, dapertot. Mas tròbi que es pas tan bon perque va un pauc contra la definicion d'una moneda locala que deu ajudar justament l'economia locala. E ela lo veu subretot per de comerçants que son a vendre dins lo centre-vila, mas que vendon que que sigue. Donc, nautres anam dire que siam mai exigents e nautres cresi que lo si podèm permetre perque siam dins una grana vila e avèm un molonàs de comerçants e si podèm permetre de seleccionar au ponch de si pilhar de gents que venon subretot de la produccion locala. Après, i a quauquarren d'autre qu'es interessant, es una activitat locala. Per exemple, per lo moment, avèm un osteopat, un quiné, un massaire, un avocat, donc son d'activitats de servici que son ben localizats. Donc, o alora d'associacions que son a faire d'accions locali, vequí. Es aquò un pauc l'esperit, es ajudar la produccion locala, ajudar lo servici local, ajudar lo mestièran local, vequí. E nautre, cen que fa finda la diferéncia, emé un molonàs de moneda sus lo territòri francés, es que, en mai d'aquò, avèm ligat l'economia locala a la lenga locala. Aí, perque aquò es la principala, es una dei gròssi diferéncias entre, per exemple, lo Nissart e lo Renoir, la moneda locala de Canha, que meton pas l'accent sus la cultura provençala locala de Canha, e la moneda nissarda, ela, justament, mete l'accent sus de la question de la lenga e de la cultura occitana de Niça. Aí, perque aüra, vi cau dire, e es un grand onor, l'ai descubèrt sto ser per alestir l'emission, es que aüra lo Nissart, moneda locala, a un article dins Wikipedia. Donc, podètz veire que existís despí dau 2017. E, cen qu'es interessant encara mai, es que siam ligats a la tièra de toti li monedas localas de França. Perque ves que per lo departament n'avèm doi, ma sus França tot n'i a un molonàs. Vequí, per exemple, en Corsega, es totjorn un projècte, vequí, aquò s'es totjorn pas fach, e se devia sonar I soldi corsi. E donc, sinon, de toti li monedas que siam a veire, n'i a solament doi que son ligadi a una lenga qu'es pas lo francés. Alors, es ben segur lo Nissart, per lo nissart occitan, que a mai d'aquò pòrta un nom coma aquò, ma avèm finda una que si sona l'eusko. E l'eusko es la moneda dau País Basc. E aquò es interessant perque es coma un pauc a Niça, bon, aüra començam just de sortir dau territòri de la comuna de Niça, perque aquí es la moneda dau País Basc, E que si sona Euskadi, e elu son anats ben mai luènh. Anam dire que son la promiera moneda locala de França, ma son finda la promiera moneda locala d'Euròpa. Perque son eles que an, anam dire, lo mai de bilhets en circulacion, e son finda passats a la carta de pagament. E i es la comuna de Baiona que lo cònsol a luchat contra l'Estat francés per pagar una part de la paga dei emplegats municipals de la comuna de Baiona en moneda locala. E per aquò a degut anar en justícia e a ganhat tot lo sieu procès. Per aquò. Ah, aquò es quauquarren de fòrt. Es ver qu'au País Basc son una consciéncia pron espandida e desvolopada. Aí, aí, eh ben, ves, aquí si di que son passats, en lo 2019, a 1.200.000 euros de valor dei bilhets que son en circulacion. Donc, es impressionant. Impressionant. Alors, en Occitània, li èra tanben una autra moneda locala, a Pesenàs. Alors, a Pesenàs, aí, es ver. Alors, sabi pas s'es totjorn en circulacion. Alors, es una moneda qu'es un pauc original, perque pòrta lo nom d'occitan, ma es pas escrich en occitan. E mete a l'onor un personatge qu'es pas tan occitan qu'aquò, es Molière, perque es ver que Molière aviá vigut a Pesenàs, e que los gents lo sabon pas, Molière es pas una nomenalha en francés, es una nomenalha en occitan. Per lo vi afortir, vi podèm far remarcar que, sus la comuna de Val de Blor, avèm un masatge que si sona Molière. Aquí. Ma a Pesenàs, donc, aparentament, aí, es naissut en lo 2010, ma sabi pas s'es totjorn en circulacion, e fa un moment que n'ai plus audit parlar, e es un pauc coma Canha, èra una moneda per ajudar lo centre-vila contra dei grands masaguins que s'èron installats en periferia de la comuna. Mas, sinon, i a d'autres monedas, e una que conoissi e que sabi qu'es totjorn en circulacion, es a Tolosa, que si sona lo Sol Violet, Sol Violet, e aquò fonciona totjorn, hein. Donc, aquí, es impressionant perque avèm 1850 partenaris, hein. Donc, es pas mau, hein. L'Eusko en avèm, quant i son de partenaris, 2700. Bon, es ver que son promiers, son sus tot plen de comunas, es quauquarren d'espectaclós, hein, segur. E coma podètz remarcar, avètz una lei que s'ocupa d'aquesta moneda locala, qu'es la lei sus l'economia, donc, solidària, qu'es una lei dau 2014. Economia sociala e solidària, vequí, donc, lei, donc, presentada au Conselh de Ministres dau 2013, donc adoptada a l'Assemblea Nacionala en 2014, vequí, donc, e sortada au jornal. Donc, es ver que nautres, la nòstra moneda locala es oficialament intrada en foncion lo 13 de setembre dau 2017, vequí, aviavam fach una pròva sus 3 jorns que siguèt espectaclosa. Aí, d'efiech, èra d'un temps, lo burèu d'escambi èra sus la plaça, enfin, dins la botiga qu'a desapareissut. Aí, que si sona lo Carreton, e li gents faion la coa per poder aver lu 1500 promiers bilhets, e de gents qu'èron a si crompar de colleccions, e anam dire qu'en aquelu 3 jorns avèm augut lo budget per poder començar, e sortir lo bilhet dau promier an oficial dau 2018, que n'a permés d'aver l'entrepresa de seguretat que si tròba a Montauban, hein. Donc, d'aquí, avèm una entrepresa que s'ocupa de la seguretat de tot lo bilhet. E es ver que aüra avèm un molon de bilhets. Avèm, per exemple, lo bilhet, alors, au principi, aviavam, cresi, sèt bilhets. Èra lo bilhet de un, lo bilhet de doi, lo bilhet de cinc, lo bilhet de 10, de 20, de 50 e de 100. Donc, n'aviavam sèt a l'origina. E pi, après, donc, a la fin de 2017, de 2018, pardon, avèm creat doi novèus bilhets. Lo bilhet, donc, de sèt niçards, qu'èra un bilhet original. Alors, perqué l'avèm creat lo 28 de setembre dau 2018? Èra justament per onorar li 630 ans de la dedicion de Niça a Savòia. Donc, es un bilhet qu'es a l'efigia de Amadeu lo Seten de Savòia. Donc, es per aquò que li avèm donat la chifra de sèt. E avèm finda fach la bilhet, lo bilhet, pardon, de tres niçards en lo 2018, perqué faía ja 30 ans qu'èra mòrt Francis Gag. Donc, tres per 30 ans. Donc, doi bilhets qu'an agut un bèu succès. E aüra, per lo 2020, avèm creat, donc, un desen bilhet, aüra, donc, avèm 10 bilhets, es lo bilhet de zèro, que, coma n'avèm parlat au principi de l'emission, es un bilhet de zèro, mas que si paga 10 euros. E se n'i a que vòlon pagar mai, es possible, perqué es un bilhet qu'es au benefici d'aqueu projècte d'escòla bilenga per immersion, qu'a André. E sus cada bilhet i a una illustracion diferenta. Aí, aí, es aquò, es ver que es important de dire lo subjècte dei, anem dire, dei sèt promiers bilhets. Alors, lo promier bilhet, ben segur, es l'aigla, l'aigla de Niça, e encara, anem dire que a l'origina èra l'aigla Mèfi. Mas es ver qu'aquest an es puslèu l'aigla pròpi de Niça, perque anem dire que l'aigla Mèfi, aquest an, es subretot sus lo bilhet de zèro niçard. Vequí, donc, l'aigla de Niça, anem dire que lo doi bilhets que li gents si sèrvon lo mai e que li gents si gardon lo mai, es lo bilhet de un e lo bilhet de, lo sas? Lo bilhet de 10. Es aquò, as trovat. Alora, lo bilhet de 10, cen qu'es l'efigia, alora, Cyril? Es l'efigia de Garibaldi. Ah, Garibaldi, vequí. Garibaldi, que anem dire que n'avèm tot plen parlat despí lo mes de decembre, perque es ver que lo 3 de decembre, la Republica de Niça a inaugurat la riba Garibaldi sus lo pòrt de Niça, dont arriba, dont es arribat oficialament lo 14 de decembre, lo lendeman de l'inauguracion de la riba, lo trambalan numèro segond. Donc, anem dire que bessai l'an que ven, porriavam metre lo trambalan segond sus dau bilhet de 10, perque aüra avèm una riba Garibaldi. Donc, en lo 2021, porrem metre a l'onor aquesta bèla riba, aquò fa ben plasir. Donc, lo bilhet de 10, donc, Garibaldi, e encara porrii dire que porriavam metre d'un costat la riba Garibaldi e de l'autre costat porriavam metre una escòla que per lo moment pòrta lo nom, mas que non siguèt inaugurada. Aquò mi demandi ben perqué. Perqué avèm una escòla que pòrta lo nom de Garibaldi. Es l'escòla dau Pòrt. L'escòla dau Pòrt si sona despí quauqui mes Escòla Garibaldi Pòrt. E encara porrii dire que Garibaldi l'avèm encara, anem dire que siáu pas ieu que l'ai augut aquesta idèa, es puslèu Christian Estrosi, que a fach un segond arrèst dau trambalan, que si sona Castèu Garibaldi. Que nautres avèm proposat de metre puslèu a l'onor de Segurana, perqué aquest arrèst si tròva sus de la carrièra Segurana, davant dau collègi Segurana e a costat dau monument de Segurana. Donc, bon, lo cònsol aviá acceptat de la sonar Segurana Garibaldi, per lo moment es pas fach, aurem lo temps de lo demandar perqué li serà justament una segonda campanha, un segond escrutin, vist qu'aparentament lo premier torn dei municipals, normalament, es annulat. Donc, avèm pus que quauqui segondas, ves que lo temps a passat pròpi lèu per parlar d'aquesta moneda locala, per parlar, donc, dei subjèctes dei sièis autres bilhets. Donc, lo bilhet de doi es un autre simbòl de Niça, es la ratapinhata. Vequí una bèla ratapinhata aquest an, qu'es una ratapinhata emé una bèla illustracion, donc, de Sylvie T. Après, donc, avèm mai lo bilhet de tres niçards emé una autra fòto de Nice la Belle. E après, donc, avèm lo bilhet de cinc niçards emé una nòva illustracion de Jausé Rosalindo Rancher. Lo bilhet de 10, l'avèm dich. Lo bilhet de 20 es totjorn Catarina Seguran, mas stocòu avèm Sylviane Palomba, qu'es a illustrar aqueu bilhet, perqué Sylviane Palomba a creat un espectacle que si sona Catarina Seguran. E après, segur, avèm lo bilhet de 50 niçards. Alora, 50 niçards es una, bona, es de sona Florence, alora, a un nom un pauc complicat que mi remembri jamai, perqué es un nom d'origina germanica, e donc, a fach doi bèli pinturas per aqueu bilhet de 50 niçards, e ai denembrat de dire qu'es ela fina que a fach exprèssi per nautres una pintura solament, èra una comanda, per lo bilhet de 10 niçards, es ela qu'a fach aquest an lo bilhet de 10 e lo bilhet de 50, qu'es ela qu'aviá ja fach la promiera version dau 2018, dau 2019 e aüra dau 2020, donc fa tres ans de seguida que fa l'illustracion, encara que lo 2018, lo barbet Lalin, qu'es sus lo bilhet de 50, èra Edmond Baudouin, que aviá fach l'illustracion au personatge e emé un fons de Florence. Vequí. E après finissèm emé lo bilhet de 100 niçards. Lo bilhet de 100 niçards qu'es l'efigia de Menica Rondelly. Alora, aquest an, ai explicat enfin, perqué cada an li gents me demandavan perqué avètz donat tant d'importància a Menica Rondelly, que fin final, li gents conoisson gaire cu es. Es perque es l'autor de Nissa la Bèla. Donc aquest an, mi siáu dich, d'un costat, vau metre ben segur una nòva representacion de Menica Rondelly, e sus de l'autre costat, ai mes una illustracion d'un dessenhaire famós que se sona Gustave Adolphe Mossa, o Mossa, e qu'es l'illustracion d'una niçarda qu'acompanhava li particions de Nissa la Bèla. Ràdio Nissa Pantai presenta Corona de Sera. Una emission d'actualitat e sus de subjèctes divèrs, en niçard, en alpenc e mai dins toi lu autre dialècte occitan. Una emission en dirècte sus Ràdio Nissa Pantai.